So, guten Morgen. Heute lesen wir mal im Steinbruch. Hallo Jörg. Guten Morgen. Heute sind wir mal Lesehelferle. Das ist für uns ein Fest. Also, es sind nicht die Felsengärten, aber ganz in der Nähe. Und deswegen sieht man auch die Muschelkalkschichte. Die Riesling da hanne, die haben natürlich dann eine schöne mineralische Note, ne? So, wenn man jetzt hier so eine Traube hat, die faulige, die müssen raus, die dürfen nicht mit in den Eimer. Oh ja, die sehen gut aus. Super Riesling. Eigentlich ein idealer Lesetag heute, gell, Hanne? Es ist sonnig, aber nicht so heiß. Ja. Grad recht. Für uns ist grad recht und auch die Trauben sind schön trocken, sehen gut aus. Ja. Einwandfrei. So, Jörg, jetzt ist es eigentlich ganz gut gegangen, ha? Jetzt haben wir einen halben Tag den Riesling da hanne gelesen. Und jetzt sieht man auch, warum wir sagen, dass wir im Steinbruch sind. Ja, da hanne, das war früher immer unser Spielplatz als Kinder. Da sind wir naufgeklettert und da oben auf dem Absatz, da sind wir drauf gehockt. Jetzt heute im Alter macht man das nicht mehr. Nee, manche müssen da plexen. Ja. 20 Mal plexen und Ja, genau. Was haben wir jetzt noch? Jetzt haben wir noch, das da hanne ist jetzt ein Muskattrollinger. Den gibt's jetzt schön zum Vesperle. Den darfst du jetzt zum Vesperle. Also, dann hab ich jetzt keine Zeit mehr für euch. Tschüss! Hey Leut, hat's euch gfalle? Dann gucket doch öfter mal in mein Kanal rei. Oder auf mei Homepage, da hat's a ganz netts Programm. Bei uns ist nämlich ebbes botte.